Видза оланныд, кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын со мый медшӧрыс. Лун вылын войвыв дорысь на кӧдзыдджык вӧлі. Выль во Комиын пансис ёна кӧдздӧдӧмсянь. Сиктӧдз воис биару. Это будет меньше затраты на дрова, лес у нас будет сохраняться. Кӧрткерӧсса войтыр чукӧртӧны документъяс, медым йитчыны лӧз биа труба дорӧ. 30-ӧдысь нин юргас. Тадзан синъяс, тэныд клопайтӧны, тэныд кодкӧ тӧдӧ нин, да. Кулӧмдін район тыр ӧдӧн дасьтысьӧ «Василей» гаж кежлӧ. Выль во Комиын пансис ёна кӧдздӧдӧмсянь. Градусниклӧн лыдпасъяс нормасьыс лэччисны 20 градус вылӧ, а лун вылын войвыв дорысь на кӧдзыдджык вӧлі. Шуам, Воркутаын 25, а Абъячойын 37 градус кӧдзыд. Алёна Терентьева тшӧтш кынмӧдчис, но дасьтіс тайӧ сюжетсӧ. Ӧтуввезйын дугдывтӧг йӧзӧдӧны фотографияяс, кӧні петкӧдлӧма улич вывса градусник. Со Вуктылса фото: минус 45 градус кӧдзыд ывла вылын. Автобусъяс оз ветлыны, весиг оз новлӧдлыны лӧп, кытчӧдз оз шондӧд. Корсюрӧ весиг би да шоныд дугӧдлісны карын. 31 декабря по 8 января. Декабрь помсянь тӧрытъя лунӧдз 16-ысь дугӧдлісны шоныд да биӧн могмӧдӧм аварийнӧй торкалӧмъяс вӧсна, котельнӧйын сувтӧдлісны пӧртъяс, но регыд кадӧн авариясӧ бырӧдлім. Ӧні ставыс ладмӧдӧма нин. Мылдінын тшӧтш бырӧдісны би нуӧдан везъяс вылын авария. Сійӧ артмыліс Рӧштво лунӧ Ухта — Троицко-Печорск линия вылын, но биӧн могмӧдысьяс пыр жӧ сетлісны резервнӧй источникъясысь би. Сыктывкарын тшӧтш артмыліс авария Марков улич вылын. Ӧти керкалӧн подъездын потліс труба. Ваыс весиг джоджын йизьыліс, но ӧні ставыс бырӧдӧма нин. Республика пасьта талун актированнӧй лун. Аскисянь нин заводитӧ шондӧдны, но кӧдзыдъяс пыдди воасны турӧбъяс. Алёна Терентьева, Анна Зубарева, «Юрган» телеканал. Воркутаын водзӧ бырӧдӧны канализация овмӧсын неминуча. Дзоньтавны трубаяс да босьтчыны весавны няйт васӧ кӧсйӧны январь 12-ӧд лунӧдз. Казьтыштам, декабрь помын Воркутаын весасян канал киссьӧм вӧсна потласисны трубаяс. Республикаса юралысь тшӧктіс профильнӧй министерство да муниципалитетын корсьны содтӧд йӧз да техника, медым ставсӧ ӧдйӧнджык эштӧдны. Воркутаысь юӧртас Наталья Муравьёва. Авария вӧсна дугдіс уджавны канализация сӧстӧммӧдан система. Коми став вынъяс шыбитны неминуча бырӧдӧм вылӧ. Уджъяс нуӧдӧм бӧрся быд лун видзӧдӧ Воркутаса веськӧдлысь. Нахожусь на очистных сооружениях, где 24-го произошла авария. Сейчас ребята из «Днепра», это специальная компания, которая в опасных условиях осуществляет работы. В данном случае это разбор завалов. Работа продолжает. Используется кран. Одномоментно здесь работает порядка, наверное, 7-10 человек. Ӧтувтчисны дзик став коммунальнӧй котыр. Биӧн могмӧдысьяс сетісны резервнӧй би, гырысь котыръяс — ыджыд техника. Но сьӧктӧдӧ уджъяссӧ улич вылын кӧдзыд поводдя. Лаборатория отслеживает. Критических загрязнений, а равно оснований для объявления чрезвычайной ситуации по нормативным документам Министерства по чрезвычайным ситуациям Российской Федерации нет. Работы идут полным ходом. Работы опасные, тяжелые. Всем, кто принимает участие в этих работах, низкий поклон. Авария эз мӧрччы ваӧн могмӧдӧм вылӧ. Карса патераясӧ юанторйыс воӧ дугдывтӧг. Первоочередной задачей, которую мы для себя ставим, это восстановление работоспособности основного трубопровода. Медшӧр могыс талун лӧсьӧдны трубопроводсӧ, мый могмӧдӧ канализация, мед позис ладмӧдны сӧстӧммӧдан система, мед няйтыс эз мун водзӧ тундраӧ да Воркута юӧ, ӧні ставыс хлоркаӧн сорласьӧ. Роспотребнадзор дӧзьӧритӧ валӧн сӧстӧмлун бӧрся. Пробаяссӧ босьтӧны очистнӧй сооружениеяс дорсянь неылысь. Январь помӧдз Воркутаса водоканал кӧсйысьӧ эштӧдны дзоньтасян уджъяс. Наталья Муравьёва, Ольга Коняева, «Юрган» телеканал. Медводдза уджалан лунӧ Кӧрткерӧсса администрацияӧ воисны сиктса йӧз, кодъяс кӧсйӧны тавосянь ломтыны керкасӧ биаруӧн. Весиг колана документсӧ дасьтісны нин. Лӧз биа трубасӧ нюжӧдісны Кӧрткерӧс дорӧдз, а сідзкӧ, регыд йӧзлы позяс йитчыны сы дорӧ. Кыв сета Елена Хозяиновалы. 54 километра нюжалысь биару труба важӧн нин виччысисны вит сикт-посёлокын. Тайӧ Сыктывкарса Сьӧдкыркӧтш да Лемъю, Кӧрткерӧсса Визябӧж, Додз и ачыс юрсикт. Тайӧ 2000-ысь унджык керка да квайт котельнӧй. Но трубасӧ нюжӧдасны сӧмын керка йӧрӧдзыс. Колана оборудование ковмас сувтӧдны ас тшӧт весьтӧ. Тавося январсянь таысь кутасны бергӧдны унджык сьӧм. Водзын вештісны 75 сюрс, ӧні содтісны 100 сюрсӧдз. И шайтъяссӧ кӧсйысьӧны ӧдйӧ вуджӧдны. Только надо сделать это правильно. Не самому. Та дырйи оз ков вештыны сьӧмсӧ ас зептысь, а колӧ кырымавны сёрнитчӧм компаниякӧд, мый кутас вӧчасьны. Та бӧрын ветлыны МФЦ-ӧ либӧ социальнӧй дорйан шӧринӧ. Сэні договорсӧ видлаласны и тӧлысьӧн вуджӧдасны сьӧмсӧ, мый колӧ биару дорӧ йитчӧм могысь. 21-ӧд воын канмусянь татшӧм отсӧгсӧ босьтісны сӧмын 314 морт, а колян во матӧ 800 нин. Таво татшӧмыслӧн лыдыс тшӧтш содас, ӧд содтісны эз сӧмын сьӧмсӧ. Личӧднас ӧні вермас вӧдитчыны тӧдчымӧн унджык войтыр. Талун биару нюжӧдӧм могысь канмусянь отсӧгӧн вермасны вӧдитчыны ӧткӧн олысь пенсионеръяс, сиктын олысь челядя семьяяс, вермытӧмаяс, том специалистъяс, Айму вӧсна Ыджыд тышса ветеранъяс, гӧля олысь семьяяс, ӧткӧн быдтысьысь бать либӧ мам, семьяяс, кӧні быдтӧны вермытӧм челядьӧс, Комиысь доброволечьяс либӧ мобилизация серти спецоперацияӧ пырӧдчысьяс. Сыктывдінса Сёськаын биару виччысьӧны 24-ӧд воын. 500 сиктса олысьысь лӧз би гортас дасьӧсь нюжӧдны 300-ыс. Во-первых, это будет меньше затраты на дрова. Биаруыд пессьыд донтӧмджык, да и вӧрсӧ кутам видзны, а йӧзлы лоас торйӧн нин кокньыдджык шонтыны керкаяс. Таво Комиын биару дорӧ йитан уджыс ёна паськалас. Кутасны дасьтыны проектъяс, мый серти труба воас Печораса Набережнӧй, Усинскса Парма да Сосногорскысь Поляна. Газопровод кыпӧдан уджъяс панасны Паджгаын да Визинын. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал. А сэк кості республикаса олысьяслы лэдзисны вӧдитчыны чер, пила да бензопилаӧн вӧрысь пӧрӧм пуяс чукӧртігӧн. Казьтыштам, 19-ӧд вося январь медводдза лунсянь йӧзлы лэдзисны босьтны пармаысь сідз шусяна валежник. И сӧмын нёль во мысти регионса оланпасӧ содтісны, мый тайӧ позьӧ вӧчны инструментӧн. Босьтны позьӧ пӧрӧм пуяс да увъяс, мый усисны косьмӧм, тӧв да сьӧкыд лым вӧсна. Валежник можно собирать в лесу. Пӧрӧм пу да увъяс позьӧ чукӧртны во чӧж да юасьтӧг. Оз позь на босьтны сӧмын вӧрысь, мый кӧсйӧны регыд нин пӧрӧдны. Республикаса вӧр-ва видзан министерстволӧн юӧр серти, Комиын бӧръя кадӧ пыр унджык войтыр зільӧ заптыны пессӧ буретш тадзи. Ӧд вӧр билет та могысь босьтны оз ков. Кӧрткерӧс районса Одыбын капитальнӧя дзоньтасьӧм бӧрын восьтісны школа. Выльмӧдӧм стрӧйбаын кутасны велӧдчыны начальнӧй классъяс. Дзоньтасьны босьтчисны кольӧм вося гожӧмнас, ставнас видзисны 50 миллион шайт. Та весьтӧ эжисны ортса стенъяс, вежисны ӧшиньяс, дзоньталісны джодж, пӧтӧлӧк да стенъяс, вежисны шоныд сетан трубаяс. Кабинетъясас судзӧдісны выль улӧс-партаяс, а спортзалӧ сувтӧдісны скалодром. Таво кӧсйӧны помавны дзоньтасян уджъяс Паль да Трусов школаясын, а нӧшта Пушкин нима Сыктывкарса гимназияын. А ӧні кост вӧчлам реклама вылӧ, кольччӧй миянкӧд. Кык да джын тӧлысьӧн та видеосӧ видзӧдіс 6 миллион морт. Сідз, Эжваса ӧти керкаын олысьяс роликын висьталісны, кыдзи найӧ торйӧдӧны лӧп-ёг. Шыблас чукӧртан пунктыс воссис во сайын. И кыдзи тыдовтчӧ, сійӧ отсалӧ налы весиг нажӧвитны сьӧм. Та йылысь водзӧ миян сюжетын. Итак, вроде бы обычный двор, обычный дом, но за этой дверью кроется самый настоящий пункт для приёма вторсырья. Посмотрите, как тут уютно, красиво. Здесь совершенно разные фракции можно сдать, в том числе известные, и даже какие-то редкие, необычные. Вот, например, такой вид отходов, представляете, можно отдать на переработку. Лӧп юклан пункт, мый йылысь ёна сёрнитӧны видзӧдысьяс, меститчӧ Эжваса ӧти керка йӧрын. Площадкаыс сӧстӧмысь-сӧстӧм. Во сайын восьтісны сійӧс. Экоактивистка Арина Сажиналӧн вӧзйӧм ёна воис сьӧлӧм вылас олысьяслы да керкалӧн веськӧдлан котырлы. Растительное масло, бутылки мы собираем отдельно, это важно. Вот они сдаются дешевле и собираются, отвозятся отдельно. Пластиковые крышечки. Здесь в основном крышечки нужно ложить от дойпаков, тетрапаков, различных других флаконов, так как бутылка у нас поступает с крышкой, должна. Специально, умышленно снимать её не нужно. Вот. Значит, следующие у нас жестяные крышечки. Это тоже от консерва, от всего, всякие всевозможные крышечки, к чему липнет металл. Меддонаыс кӧрт да уджавтӧм нин техника. Оз ёна ков полистирол. Но и сы улӧ тані дозмукыс сюрас. Во чӧжӧн олысьяс чукӧртісны лӧпсӧ 350 сюрс шайт дон. Унджыксӧ видзисны керка йӧр мичмӧдӧм вылӧ. 352 тысячи рублей с января 21-го года, за почти полтора года. И пишут, на что потратили. Посмотрите, это они всё купили от продажи вторсырья. Скамейки, велопарковка. Это просто фантастика. Каждый многоквартирный дом должен иметь такой пункт приёма вторсырья в своём помещении. Тайӧ керкаыс республикаын медводдза, кӧні котыртісны торйӧн лӧп чукӧртӧм. Сы бӧрся и мукӧдъяс босьтчисны вӧр-ва видзӧмӧ. Ӧтпырйӧ некымын керка йӧрын сувтӧдісны торйӧн лӧп шыблалӧм улӧ бакъяс. Бур примерыд бура и паськалӧ. Кольӧм лунъясӧ страна пасьтала кыпыда пасйисны Рӧштво. И таво миян снимайтан котыръяс уджалісны некымын вичкоын. Шуам, Кулӧмдін районса Ульяна манастырын, кытчӧ волісны эз сӧмын коми, но и мукӧд регионысь эскысьяс. Паськыдджыка висьталас Анастасия Тюрнина. Рӧштво войӧ кӧдзыд, 35 градус. Но та вылӧ видзӧдтӧг манастырӧ воисны уна паломник. Эз сӧмын Сыктывкар да Комиысь, но и Москва, Котлас, Киров, Вӧлӧгдаысь. Ульяна манастыр йылысь тӧдӧны Россия пасьтала. Это мой любимый монастырь. Менам тайӧ медся радейтана манастыр, тані торъя бурсиӧм. Рӧштво паныдавны тані вӧлі окота. Здесь, понимаете, как в раю, я не могу описать. Тані быттьӧ райын. Ловлы сэтшӧм кокньыд, карын татшӧм храмыд оз сюр. Ульяна манастырын гаж кежлӧ дасьтысисны Рӧштвося пост чӧж. Быд лун кевмысисны да зілисны, отсасисны паломникъяс. Аньяс мичмӧдісны храм, пелькӧдісны кельяяс, дасьтісны сёян. Мужичӧйяс сы кості вӧчисны вертеп, лымйысь пещера, кӧні чужис Христос. Свеча — это самый главный дар от нас Господу. Рӧство гаж — эскысьяслы медся нимкодь праздник. Сы дырйи позьӧ нӧшта ӧтчыдысь гӧгӧрвоны, мый вӧлі 2000 во сайын. И унаӧн казьтывлӧны ичӧтдыр. Возможность приезжать в монастырь — это снова стать ребенком. Манастырӧ волӧмыс — кагаӧн лоны позянлун. Паныдавны тані гаж, Енмӧс, аддзысьны матыссаяскӧд. Ёна дасьтысим, и миянлы лоис кокньыдджык. Я родилась в Молдавии, в большой семье. Ме чужи Молдовияын, ыджыд семьяын. Баблӧн 17 кага вӧлі, батьӧй 14-ӧд, а мам-батьлӧн ми квайтӧн, и ми ставӧн ветлім храмӧ. 19-ӧд нэмся храмын уна йӧз, но быдӧнлы тырмӧ ин, лӧньлунын заводитчӧ служитӧм. Лым еджыд храмлӧн чигӧръяс улын службаяс мунӧны ӧти лов шылын, висьталӧны эскысьяс. Праздник Рождества Христова. Рӧштво гаж ми паныдалім бура. Таӧдз уна паломник воисны. И кӧдзыд вылӧ видзӧдтӧг, весиг техника эз заводитчы, а локтісны. Лов кыптіс ӧтувъя кевмысьӧмысь, йӧз ставсӧ кылӧны. Ылі войвыв храмысь вежа айяслӧн прӧстлун и кыскӧ эскысьясӧс. Та вӧсна найӧ воӧны татчӧ уна сё километра ылнаысь и быть Рӧштво вылӧ. Анастасия Тюрнина, Владимир Кривцун, Юрган телеканал. Кулӧмдін районын тыр ӧдӧн дасьтысьӧны «Василей» гаж кежлӧ. Традиция серти сійӧ юргас январь 13-ӧд лунӧ, важ Выль во водзын. Ставнас фестиваль вылӧ мӧдӧдісны 32 сьыланкыв. Ноябрын жюри бӧрйис на пиысь медбуръяссӧ. Гаж йылысь висьталас Татьяна Супряткина. Коми му, традицияяс да чужан кыв радейтӧм. «Василейлӧн» тайӧ медшӧр пас. 30 воӧн фестиваль быдмис республика тшупӧдӧдз. Кулӧмдінса олысьяслы тайӧ медшӧр гаж. Буретш «Василейӧн» заводитчӧ выль важ во. И быд пӧрйӧ культура керкалӧн сцена вылын выль петкӧдчӧмъяс. Видзӧдысьяс некор оз тӧдны, мыйӧн найӧс шӧймӧдасны сьылысьяс. Когда в крещенские морозы, в святочные дни трещали избы от мороза, наши предки верили в то, что это баба Акулина едет с зайцем в тележке, и она стучит деревянной ложкой по избам, и поэтому избы трещат от мороза. Сцена вылын абу сӧмын профессиональнӧй сьылысьяс, унджыкӧныс асьныс гижӧны да петкӧдчӧны. А сьылӧны комиӧн весиг найӧ, коді оз сёрнит коминас. «Василей» быд пӧрйӧ восьтӧ выль нимъяс. Сійӧ роч морт, и сійӧ, но сійӧ ставсӧ гӧгӧрвоӧ, ставсӧ, но ме велӧда, и, но сыкӧд сёрнитны тоже ми велӧдчам, да, и тайӧ абу медводз сьыланкыв, коді коми кыв вылын, да, вот, и, но сійӧ, ме кажитчӧ, но бурас артмӧ сылӧн. Юльын кувсис Василий Лодыгин, фестиваль котыртысьясысь ӧти, тайӧ сылӧн бӧръя интервьюысь ӧти. Бур сійӧ, мый тайӧ аскадӧ праздникыс лоис, да миян асланым сиктъясысь да посёлокъясысь да кыдз да лоисны асланым сьыланкыв гижысьяс, композиторъяс, кодъясыс бӧрсяньыс кыскисны сьылысьясыс. Вот. Тайӧ ставыс выль быд во. Во сайын видзӧдысьяслысь приз да гран-при босьтіс «Чужан му» сьыланкыв. Валентина Лебедева шыладсӧ гижис Нина Обрезковалӧн кывбур вылӧ. Залас пукалӧны йӧз, кодъяскӧ виччысьӧны тэнсьыд сьылӧмтӧ, дерт, сійӧ кыпӧдӧ ловтӧ. Тэ аддзан синъяс, тэныд клопайтӧны, тэнӧ кодкӧ тӧдӧ нин, да, и тэ сьӧлӧмтӧ ёнджыка восьтан, и кӧсъян ёнджыка восьтны, мед сьӧлӧм вылас воас налы сьыланкывйыд. Коді тайӧысь лоас вермысьӧн, чуймӧдас и видзӧдысьясӧс, и жюри, лоӧ тӧдса дзик нин регыд. Пекничаын нин районса культура керка сцена вылын петкӧдчас тшупӧда 30-ӧд фестиваль. Видзӧдысьясӧс быть виччысьӧ яръюгыд петкӧдчӧм. Татьяна Супряткина, Павел Королёв, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал. Комиын кӧдзыд поводдя эз повзьӧд нималана артист Александр Олешкоӧс. Сійӧ воис Сыктывкарӧ, медым петкӧдчыны филармонияын. Москваысь гӧсьтӧс чуймӧдіс эз сӧмын 35 градуса кӧдзыд, но юркарлӧн куш уличьяс. А куда мне? Прилетел в Сыктывкар, а тут минус 34 градуса. А я в таком тут солнечном пиджачке. Вот он я. Ну, так морозно и так красиво вообще. И никого. Куш уличьяс вылӧ видзӧдтӧг филармонияын йӧзыс вӧлі тыр. Александр Олешко «Асъя кыа» ансамблькӧд ворсіс «Кот в сапогах» мойд, мый ёна воис сьӧлӧм вылас зонпосни­лы. И выпуск помын спорт йылысь. Кык вермӧмсянь паніс во Сыктывкарса «Ника». Медводз вӧрканьяс ворсісны Омскын, а сэсся вочаалісны гортас Москваысь «Динамо». Котырлӧн петкӧдчӧм йылысь водзӧ мунысь сюжетын. Кодлыкӧ гажъяс да шойччан лунъяс, а спортсменъяслы некор кад воштыны. Тренировкаяс дугдывтӧг. Январ 5-ӧд лунӧ нин Омскын муніс медводдза ворсӧм. «Ника» вермис «Нефтяникӧс», а сэсся нывъяс воисны Сыктывкарӧ, Москваса «Динамокӧд» паныдасьлӧм вылӧ. Все немножко выдохнули. Выль во дырйи неуна артмис шойччыштны. Та вӧсна выль вынъясӧн босьтчим уджӧ, могыс миян водзын уна, и чайта, миян ставыс артмас. «Ника» ӧні турнирнӧй таблицалӧн квайтӧд тшупӧдын, Москва «Динамо» 12-ӧдын. Та вӧсна и ворсӧмыс артмис виччысянаӧн. Миян нывъяс топӧдісны гӧсьтъясӧс. Москвички вот как раз сейчас нащупывают, мне кажется, свою позиционную игру, чтобы они могли противостоять нашим девчатам. Хорошая передача, да, Гранталина. Не получается у них пока это. «Ника» эз сет бӧръяӧдз петны водзӧ гӧсьтъяслы. И со финал. Табло вылын 85 — 62 лыдпасъяс. Всё уже сделано сегодня. Да, поздравляем наших девчонок с победой. С уверенной, красивой, шикарной победой. Ждём, чтобы этих побед было всё больше, больше и больше. Сразу после Нового года. Выль во бӧрын ми уськӧдчим тышӧ. Гортса площадка вылын ми ворсім бурджыка неуна. Эм неыджыд кадрӧвӧй мытшӧдъяс, эм травмаяс, но тайӧс вочасӧн венам. Водзын уджыс вывті уна, и дерт жӧ, ставныс виччысьӧны вермӧмъяс. Регыд нин нывъяс мунасны Новосибирскӧ, а сэсся январ 16-ӧд лунӧ гортса ворсӧм «Спарта энд К» командакӧд. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркута да Интаын лымъялыштас да 16 кӧдзыд. Усинскын кадӧн-кадӧн усяс неыджыд лым, кӧдздӧдлас 17 градусӧдз. Печора да Чилимдінын лымъялыштас да 17 кӧдзыд. Вуктылын усяс неыджыд лым, кӧдздӧдлас 20 градусӧдз. Ухтаын ывла вылын 21 кӧдзыд. Косланын термометръяс вылын 24 кӧдзыд. Мылдінын кӧдздӧдлас 20 градусӧдз. Кулӧмдінын ывла вылын лоӧ 21 кӧдзыд. Абъячойын кӧдздӧдлас 27 градусӧдз. Сыктывкарын термометръяс вылын 24 градус кӧдзыд. И талун менам ставыс. Аддзысям локтан выпускъясын. Став бурсӧ тіянлы.